अरे डरो मती, नकली है, टिकड़ियां फोड़वा की, डरवा कई जरूरत कोनी। हैप्पी पड़वी। आज पड़वी के दन बिचारा जो कुंवारा छोरा पगे लगवान गया नी लोगां के, तो जणिये माथा पे हाथ फिर्यो नी, वे भाई एक ज बात के, "हाउ लाड़ी आजो नाना।" पर यूं कणे नी कीदो कि "हाउ आजो नाना, लड़ाकू मत आजो नाना", क्योंकि वणान मालूम, अगर अई तक कई दूं ने अपनी भविष्यवाणी गलत निकली गी तो, है, मान लो अणी की घरवाली आई ने लड़ाकू निकली गी तो फेर, है, वा भी टेंशन। ने शादीशुदा छोरा पगे लागे तो वणान कई के, हो, "झट झट छोरा छोरी वीजो।" कां? क्योंकि वणा के लाड़िया का लक्खण हमजी आई, है, कि वी कसी लड़ाकू है, कई है। हाँ, न्यू नी केगा वणा ने, हाँ, कि मैं आशीर्वाद दीदो तो नी, लाड़ी कसी मली। हाँ यो भाई, पर डरवा की जरूरत कोनी, नकली है। ने गाम में ये छोरा छोरा उबा रे, टोला टोला, हरी हरी का, है नी? तो अणाती हाथ मलावान जाओ तो हाथ भी मलाई लेन, फेरी कई के के, कई तो कई माहौल चाली रो है, कण की लेर है? दादा, कोई लेर वेर कोनी न, कसो माहौल कोनी, माहौल गयो तेल लेवान, ठीक है, है नी? बढ़िया माहौल चाली रो है ने, 3 तारीख के दिन रिजल्ट आवेगा न तो मालूम पड़ी जाएगा, ठीक है नी? हाँ, ये आवल ने माहौल ने लेर ने वेर, ये तो 3 तारीख बाद मालूम पड़ेगा, ठीक है? कणी को कई नी कही सको, और जणी को राजयोग वेगा वो जीतेगा, यो भी ध्यान राखजे। हमजी गया थी कि कतरा ही टांगड़ा बड़को नी कि यो वजह का न वो वजह कई नी वेगा, जणी का राजयोग वेगा वो तो जीतेगा। तम मान सको, पर यार बंदूक नकली है, डरो मत। हाँ।